Okay, kardom kadokave ansi me. Welcome back to my YouTube channel, Klarbong Goods Life. Pini video ke nangphan kethan pu lakem, neliphan nangkarju abang do, subscriber kosonlo patupo, mane pavedetpo, lason, lason hedi. Lason ya kosonlo paklang kedetpo, pi an nangkarju abang do. Lapen kachini atum si ke-onglo, seme kachinine atum dolang. Neli pen, neli seme nonhelang ya YouTube keklem, YouTube account keklem. Ako ne pen akimi atum seme bang, arni abang si bang 20 bang 30 kangpu atum seme do. Lasi hatum kachinine atum dolang. Lasi nephan seme nangkarju abang do, YouTube subscriber kosonlo patupo pu. Lasi pini ke hatum aphan si paklang ponpo ba. To, langsung na. Lahelo. Subscriber koson si pabinpo pu di. Neli seme nonhelang keklem, lasi ne non abang ne account chedamlo. Your channel hadak Klarbong Goods Life pu klangklanglo, 475 subscriber. Lasi laso 475 kosonlo pabin chekpo. Non langnon, non abang ke back dampo. Ke Chrome pu adim along pensi dampo. Chrome damdet te nangtum las dak, lason ya nangklangji nang, nelong ke Chrome abang update dedelang pusi lason iro button si abang lo ba, kumane atum ke update tanglo te potok potok bor mek thom ya si nangklangji. Lason non ke long si lapuson ya si nangklanglo, lasi ladak si ber dam nangpo. Ladak ber damdet te ke desktop site pu. Ladak, ladak yo. Ladak tik nangpo. Tik det mane anke non ke computer atum a-screen si nangcheklanglo ke. Non ke le zoom ta san melo, lapu ta san me, ajat ta san melo. Non abang ke anke ladak search nangpo YouTube Creator Studio. YouTube Studio aphanlo, non abang ne abang ke search tang dokok, lasi ladak si chiber kun ke pun nangtum mek search nang tira pule search non YouTube Creator Studio pu. Non abang ladak ber damlo. Nangcheklanglo ne YouTube Studio. Non si non ke nangcheklangdet te lapu, lahai nangcheklanglo, lasi lahai nangcheklangdetlo, pulote ke ladak aber si theklongji. Ladak la setting, gari dang ya hedi. Ladak setting, laso dak setting along pu ber nangpo. Berlo te lason setting ke ne nangcheklanglo. Non general, channel, upload default, permission, community, agreement. Lahai nangcheklanglo, non abang ke anke channel pulo abang si dam nangpo. Channel. Neli asapso zoom san chot la. Channel along cheklangdetlo te nanglitum long non ladak abang ke advanced setting. Advanced setting pu ladak nangcheklanglo, advanced setting. Non ke lahai nangcheklanglo ke yo. Audience, do you want to set your channel as made for kids? Lahai ba pini lahai nangcheklanglo. Automatic caption pu lahai nangcheklang thaplo. Ne carpet po. Non abang ke anke ladak ke subscriber count pu do. Subscriber count abang ne ladak tik pide masi hadak la-an subscriber nangcheklang hamlo. Non abang ke ne ladak tik pilo. Pavedetlo. Tik remove click lo. Non abang ke ne abang dak save pu along ber thu nangpo. Save along ke, setting save pu. Hu, dak yo, aber. Nane. Oh, pada lo bon. Ladak setting save pu nangcheklanglo, non abang ke back dampo. Home berdet te ke neli abang ladak YouTube chedam thupo. YouTube chedamdet te ladak ako your channel abang thupo. Jo, non abang ke Klarbong Goods Life pu ansi, Goods Life pu ansi nangcheklang cholong ke. Subscriber theklongledetlo. Lasi joypik lahai ho akam ke, lasi lahai akam mane neta kecharli la. Lasi chethan suroi nangpo, kumane atum si lason thekthelang pute ladak video pen lang ponnon, lasi lapu aphan chotlo keklem nang ke, pini a-video aphan ke la-an si kangton pon te. Kalo seme, dome thakme, kardom.